Pur Singapur, kaladi tampuyangan. Bismillah aku bupupur, bawa hingkang baguyangan. Tapi ditamui hantu bibinian kada pernah lah, Kai? Kada pernah. Amun hantu bibinian, Kai cium, Kai ai. Wih. Habisakan tulangnya narai. Tambah lagi nasi nah. Mang, kata-kata hari ini dulu, Mang. Nah, mau kena nah. Nah, tahan. Tahan kah? Kada apa-apa lah. Apa? Ini Hapuk lah. Masak. Nar, Nar. Hei, hei. Buka seletingnya, mau bangun nih. Apa nih maksudnya? Apa, Bang, kalau mau bangun-bangun buka seleting udah. Kamu ini tidur seperti orang kesetanan. Emangnya kamu mimpi apa? Aku mimpi makan enak. Pas kebetulan sekali. Kamu mau makan enak nggak? Mau dong. Bagaimana caranya, Sal? Gampang, teman. Kita minta ayam sama Haji Wawan. Ada Haji Wawan yang pelit diengken itu, mana mau dia mengasih. Maka dari itu kita ambil langsung dari kandangnya. Hah? Itu mencuri namanya, alias cuntan, Sal. Oh, nggak apa-apa. Semua ciptaan di bumi ini itu ciptaan Allah, punyanya Allah. Hah? Benar juga ya. Betul. Oke, langsung kita berangkat. Oke. Memberi ayam makan, nah ayam kesayangan saya nih, nah bibit dari Majapahit nih mahal, 100 juta aja baru netas menjadi jual. Nah. Ada empat nih. 100 juta aja sikung udah dikasih. Kalau orang mau beli, diternakannya nah. Babonnya tiga tuh dalam nah. Babonnya satu. Daham ya nah. Bagus. Bagaimana ayam ini kita bakar? Oke. Mana yang bakarnya? Gampang, kita bawa hutan dulu. Boleh. Cepat, langsung. Tapi adalah alat pampahannya kita membakar? Nanti ada aja, kalau ada rezeki itu gampang. Oh, ya. Oke. Hah? Bambu berbuah panci. Subhanallah. Berarti ini kehendak Allah. Pas. Mantap. Ih. Apa itu? Pisang berbuah semangka. Ini bukan. Ini durian berbuah nangka. Bingung aku. Sama. Rezeki apa pula kita hari ini, Sani? Tahu ini aja semangka berbuah pisang. Masya Allah, subhanallah. Iya, kita jalan aja dulu. Oke. Hah? Ada di bakau. Pas. Pas banget. Mantap. Hah? Buah terong. Berbuah nangka. Bukan. Terong. Ini rahasia ilahi kan? Iya. Amin, amin. Rezeki, rezeki. Hah, lengkap santin sudah. Iya, tinggal masaknya aja kita. Iya, kita masakin lengkap bumbu-bumbunya. Ayam langsung kita panggang. Iya. Oke. Di mana? Di hutan. Mana panci tadi? Hilang. Ada yang mencuri kah? Ada kira. Wah, bungul banar pencurinya nih tuh. Maka di sini tadi bergantung. Ih, ada aja nah. Wah, hilang jua. Semangka ada jua. Bah, bungul banar pencurinya nini. Wah, sembakonya sini. Iya. Bah, bungul banar, planet dari mana ya? Mana dia mencuntan, mencurinya nih? Maling dari planet mana? Mars kira-kira. Ih, Palestina. Nasib aja lagi. Ih, bungul banar. Ah, iya am. Terong pang ada kira-kira lah ya. Nah, kada ada jua, bah. Nah, terong hilang jua ya, apa ini? Pagat. Aduh, bungul banar. Kita cari kah pencurinya? Ayo, kita cari. Kira-kira arah sana, Bang, nah. Sana. Sana lah. Ih, siun lah. Sana. Yuk. Kada percaya. Potong bebek angsa, masak mie kuah. Enak, nih, enak. Enak. Ayam tuh. Hei, asik. Asik. Eh, asik. Enak, makan enak. Sudah sekali. Kebetulan sekali ini. Ada panggangan, ada kayunya, ada tungkunya. Nah, langsung kita. Rahasia ilahi. Ini rezeki. Yo. Asik. Ini ambil semangkanya dulu. Ini semangka. Enak buat cuci mulut. Iya, ayamnya. Habis. Hah? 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 Subhanallah, ayamnya sudah langsung bersih ini. Waduh, masya Allah. Rezeki. Rahasia ilahi. Namanya rezeki Allah. Waduh. Ini, aduh. Langsung aja kita panggang ini. Oh, enak, ya? Waduh, pakai apa ini motongnya? Digigit. Waduh. Tenang. Nah, itu kan ada orang yang diam ya. Kita pinjam aja Oh iya, betul. Pisaunya. Teman, teman kamu ya? Iya. Langsung, langsung berangkat. Iya. Oke. Saya tunggu sini. Oke. Tunggu ya. Saya nunggu sini. Tunggu. Asik. Hei. Ini. Makan enak juga nanti ini. Ini daunnya, nah. Ini daun. Ini keras, bini layat. Benar, bagaimana kita telepon Haji Wawan? Kita ajak ya? Iya. Sama itu, Bani sama EM. Tunggu, tunggu. Buang lagi nah, bau. Eh, bro, di mana? Meluncur ke darat, ke ujung. Mau makan enak. Oke, ditunggu. Cepet, bro. Oke, Sani. Haji Wan meluncur ke sini. Jadi mereka kan bisa membantu kita. Iya dong. Cuci dulu. Bersih-bersih. Sekali lagi. Taruh di sini. Makan enak ini. Wah. Lagi satu. Nar, itu apinya dulu. Oh iya, iya. Aduh, waduh, kamu ini. Ngawur sampean. Ah, Nar, ada apa nelpon tadi? Ada apa nelpon-nelpon saya tadi? Mau makan enak. Wah, dapat dari mana nih ayam nih semua nih? Dikasih Tuhan. Oh, masya Allah. Rezeki tak terduga. Ayo, bantu. Ayo. Oh, bisa. Yuk, kita sama-sama. Ayo, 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 sama-sama. Ini apa ini? Cabe apa lombok? Itu bukan lombok, cabe. Oh, cabe. Cabe ini, itu. Ini, ini, ini. Ya, terserah, diiris atau dicincang, terserah. Dibikin Dibikin sambal. Sambal. Oh. Ini begitu ya? Cacapan. Bahasa Banjarnya cacapan. Cacap. Rica-rica. Rica-rica itu. Bukan, apa nih? Jagung ada apa ini? Itu bukan jagung. Itu bukan jagung, bungul ai. Itu adalah pentil. Oh, pentilnya. Pentil susu. Ini apa namanya ini? Kalau di Banjar nih kecap. Lain. Asam kamal tuh. Asam kamal. A, A asam kamal, B. B-nya bangau. Bangang. C ini apa? Cabong. Sinting. Oh, begitu ya? Iya. Kalau bahasa Indonesianya, kalau bahasa Arab lain lagi nih. Ini apa ini timunnya? Lain. Ampalam. Palam. Oh, tomat ya? Ih, tomat. Kalau bahasa Indonesianya tomat. Apa ini? Garam ya? Bukan garam itu. Pak Haji, tempe. MM tadi ke mana, Pak Haji? Beli anu, beli air. Tuang aja di sini. Ke sana, ke Bali. Beli mau. Eh, beli mau. Cincang dulu ini. Cincang tatak. Oh, tatak. Sama aja cincangan tatak. Dipotong. Oh iya. Bahasa, banyak bahasa lah. Iya. Kalau bahasa Arabnya ini apa nih? Nah, itu MM sudah datang. Dari mana tadi ambil air? Bungul, uyuh unda nah. Barat banar nah, bejalan dah mulai muka tadi. Maheh, bepal-pal. Siapa suruh ambil air jauh-jauh? Apa nyawa yang menyuruh? Uyuh banar nah. Itu haus lelah ya. Ini bonus, Mas. Wah, ini makasih. Nah, itu masih ada. Bagi itu nyolong kawan. Eh, bonus, bonus tuh, bonus. Dari mana tadi ambil air? Dari Balimau? Dari Amuntai ya membeli. Jauh sekali dari Amuntai beli banyu alias beli. Pinjam lading. Hah? Lading. Ini bukan lading, parang. Pisau. Pisau. Woi, tamban ini. Gila. Gila babi pulang. Dicuci dulu nah. Ini. Dibasuh, dibasuh. Basuh Banjar. Basuh. Dicuci. Pancinya mana pancinya? Hah? Iya, aduh. Waduh. Dah sambalnya, kita balik ke dulu. Iya nih, dikurangin ada lombok. Ini dibuka nih. Terong. Ini garam nih. Garam, garam apa ini, tempe, Mas? Tempe. Oh. Tambahin tomatnya apa? Ini ada di tomat. Langsung dipotong-potong ya nih ya. Potong. Ah, dua. Baris ke sana kan? Oh, ini ayamnya gede banget nih. Ih. Apuk. Dicuci kan juga tanganmu, Bani. Sudah. Wih, ini tangan bakas butuh kalau nih. Sudah saya cuci tadi nih. Ah, berhasil. Coba jorok cium. Sekali kamu. Coba cium, Bro. Cium, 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 cium. Nah, cium. Oh. Pah, bau. Aduh. Gila. Sarden. Biarin, yang penting enak. Sempat sama ibunya tadi. Iya. Istri. Sekali. Sekali. Waduh. Pukul siang sih. Sampean ini. Pukul siang-siang aja. Siang-siang panas-panas ini sempat aja. Iya. Waduh. Aduh. Uma. Enak ya. Memaksa dia. Keringatan dia, Mas. Ih. Nah. Nah, aduh. Banyu susu nah, siapa handak nah? Nah, banyu susu. Nah, harus susu tuh. Nah, ini sudah minum susu tadi. Sudah. Ini nih. Dicuci dulu. Bisa tahu rumah kayak ini kami nah. Cuci lagi lah. Iya. Cuci dulu lah. Potong-potong, Mas. Ini, ini, ini. Cuci dulu. Eh, cuci dulu. Baru cuci dulu. Potong-potong. Potong dulu bisa juga. Cuci, cuci. Minum dulu ya. Minum, minum. Ini tangan. Bau ganjil enak. Apinya sudah jadi nih. Belum. Ini dapur gua nih, ada memasak. Ini masak ini, masak ayam. Lupa-lupa ingat. Kurang air ya, Mas. Ah, iya, iya. Anu banyu ini dua, mana kamu masak? Masuk anu ada. Segala nih gini masalah aku. Dah, bersih dah. Nah, dah. Kita potong dua. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, kada pagat-pagat nih. Kada putus-putus dagingnya. Nah, tahan. Aduh. Kada apa-apa lah. Apa? Aduh, dibalik. Kawan. Nah, ya dipotong. Huh, paham Sani. Nah. Mengerti lah dia. Ini jadi rata. Nih, kalau kayak gini, Gelek-gelek. Sedikit aja dipotong-potong itu, Mas. Oh, iya. Masam kalau mas-mas. Mas, Mas, mari, Apa, Mas, ini? Ini tinggi, ini rendah, Mas. Waduh. Ya udah, sama aja. Ditukar. Tukar ya. Ditukar huruf K. Ini kayunya digigit dulu supaya apa, ini pendek. Dipotong-potong. Kadada anunya lah, rinjing lah. Dijajak. Iya, potong. Rinjing kadada lah. Untuk apa tuh, Mas? Oh, Mas. Jangan pakai lading, oh. Lading ada. Tantam pagar. Ada. Di sini aja, main anu tinggal, anu, bayarnya tuh. Hancur. Ini nah, anu, bawang habang, oh, masukkan situ katanya. Tuh habang. Biasanya ada diangkatnya sudah. Bawang merah. Nah. Bawang putihnya kan susah. Ini ada kandungan. Putih di dalamnya. Semangka dari mana nih? Mau pacah. Nah, bakas anu tadi nih, di kapal elektronik tanpa ampas. Ini pang ngomong, Bri. Di Dawang kalau ulun kudu mana mana. Mana, mana? Kebun timbul terus. Nyaman banar menangkap warane, ketarang banar lo banyu sampai. Pur Singapura, kaladi tampuyangan. Bismillah aku bepupur, bawa hingkang beguyangan. Iya. Asik. Piring, anu, topi Arman tah. Topi. Mantap ini, Mas, Man. Tempenya nah. Ambil, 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 ambil tempenya saja. Apa, Kipas kah? Kipas. Ambilkan lah. Ada. Ada aja. Jangan diambil kecap itu dulu lah. Mang, kata-kata hari ini dulu, Mang. Nah, mau kena nah. Sing injam, Mek. Pengalaman pian selama hidup di tengah hutan ni kaya apa, Kai? Ada pengalaman apa, Kai? Nang kambing. Kambing ja nang dingo. Mistik adalah, Kai? Tamu hantu lah pian pernah? Belancak. Hantu apa, Kai? Itu nah, di situ nah, di menggiringi situ. Bebinian kah, lakian kah? Lakian. Amun bebinian pang? Bebinian pada di bawah sih. Tuh, ndak sampai sana. Nah, buang mai udah gini, mai jua. Sampai ke jembatan tuh udah lagi. Coba duduk sini. Mau dah ya selucut. Buka ndak? Buka kah, Kai? Masih ada intu nah, Kai. Sampai ke jembatan tuh nah. Jadi mana uang, cepet paling ndak. Tapi ditamui hantu bebinian kada pernah lah, Kai? Ada pernah. Amun hantu bebinian kaya cium, Kai ai. Wih. Kebantai tuh, Pak. Kebantai tadi. Kebantai sana. Mantap. Mantap sana lah. Anu. Sip. Lah, untuk biar kulitnya gini cocok, nyaman benar. Kuyak terong. Kayak kulitnya. Nah, dibalik-balik dulu. Pas ya, itu. Di sini lah. Ya. Harus ulun tetak lagi tuh, kasih dia gitu. Lama amat. Tuh, banyak ayam aja. Angkat itu, Mat. Angkat itu, Mat. Minta. Iya. Udah, sana nanti tutupi lagi. Balik kah, Lom, Ben? Kada. Balik kah? Balik kah? Nah, panasnya. Balik kah, Lom? Lanjut, Bang. Tuh, hangit pulang. Nah, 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 bakajut jadi diisapnya. Kurang anu, kurang. Tukar utang lagi dah. Mantap. Hurupakan sini. Itu masak luarnya aja, dalamnya kada masak. Kenapa ada mau? Ini beda tadi. Masak. Anyar, anyar lagi. Nah, itu nang sedang. Ya, balik. Original. Dah, masakan. Ya, masak di tanah aja orang tua. Alam. Masak, masak di anu, di alam. Kipas lo, kipas lo. Masak sudah, nyari di sawah, Mas. Ya, kopi. Masakan alam Prancis nih. Ala Jepang. Kenapa, Arman? Berpisah-pisah anunya, nasinya. Nah, sudah siap berataan kini. Nah, situ mendoakan. Abang Jali, doanya. Apa Haji? Haji Pandita. Ini Haji nah. Anak suruh anu dulu. Begini. Apa PH? Oh, jubilai. Lain alhamdulillah. Abah kalau assalamualaikum. Nah, ya. Amin. Datu makan berataan, datu salaman. Wah, anak ambil aja nah. Iya. Ya. Apa? Ada tuh. Kayu. Nah, kayunya. Nah, ambil nasinya. Tarik. Oh, semangka dulu. Langsung kiki. Nah, Ini cukup lah, Mas. Nah, kawa tiba nih kam. Piringnya. Ini ada sebelah nasinya nih kalau ada bisa nasian kah? Ngawak ya. Ini ayam nih kayaknya nih pina mirip-mirip ayam yang ratusan juta punya saya ini. Makan dulu, Pak Ji, gak usah banyak ngomong. Yang penting makan rezeki aja dulu. Rezeki ini di hadapan. Ini kayaknya sayur kita emang. Kayaknya, Bang, lah. Iya. Kalau dilihat nih nah. Nah. Nah, kayaknya ampun kita jua nih. Nah, sama nah. Ah, jangan tapi banyak omong, kita makanan dulu aja. Makan aja. Makan dulu. Saya anu Rezeki nanti di hadapan, coba dulu lah kita. Rasanya ayamnya rasa apa? Enak banar ayamnya, rasanya rasa pemilar. Ah, masa bodoh, makannya dah. Saya lapar. Apa hal yang jaga? Nah, sikat, Mas. Ini, Mas, mantapnya ayamnya di lombok sini mah, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ayam. Makanan lah berataan lah, mun hendak main juga. Ini kan Nah, sama. Yang mana? Ini Tapuk lah, masak. Sak padang nih. Lah apa ya, Mas? Enak ya? Enak. Hybrid ini. Ayam ratusan juta rasanya nih, Mas. Nyaman kah hybrid ini? Aku gini. Asa ayam impor nih. Ratusan juta nih. Ayam nih. Asa ayam. Paham. Ayam. Nah, kau. Enak nah. Tapi rasa-rasanya ja lihat ayam ndak hilang kemarian. Makan ja. Habisakan tulangnya, ngerai. Tambah lagi nasi nah. Enak lagi. Maknyos. Maknyos. Orang Banjar tuh. Alam terbuka. Semangkanya liwar manisnya mana? Emang ampun inya yang nih. Ih, kebebasan di alam terbuka. Bersamaan lah. Nah, ya, nih, nah. Ini manis banar semangkanya. Kepala udah bener nah. Sambalnya dia mantap. Endoy. Penasaran ya, Mak. Rasanya ayam Bangkok Haji Wawan nih, pina nyaman banar nih. Iya. Anu, ayam Haji Wawan tuh mahal banget. Banget nih. Ratusan juta. Aduh. Bagaimana, Haji Wawan? Enak kan ayamnya? Enak, rasa pemilar nih. Saya dikasih sama Tuhan. Ah, Tuhan, Tuhan dari mana? Tapi bersyariat kami. Kami ada syariat kan di agama. Oh, gitu. Syariat itu harus dicari dulu. Haji Wawan, enak kan ayamnya? Enak sekali ini ayamnya nih. Rasanya ratusan juta nih. Memang harga 100 juta ayam ini, Haji Wawan. Ini ayam Haji Wawan. Terima kasih, Haji Wawan.